بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين، وأعوذ بالله أن يحضرون، إن الله هو السميع العليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. Ezîzan, dostanî qîmetî, Ewro sohbetê ma seba Ehlî Beytê Peyxamber o. Quran de Ehlî Beyt zikr bîyo ya nêbîyo? Quranê Kerîm de zaf cayê de Ehlî Beytê Peyxamber zikr bîyo ve seba dîno ayetê zaf nazil bîyo ez terefê Heq Teala. Jukek ayetêş nao ke Sureyê Ehzab de ayeyê 33 de nîyamo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Manayê no ayetê Quran çik o? Nîyaro. Şubhe çin o ki Heq Teala, Allahu Teala waşto ki qilêr ve pîsî ra ez şima Ehlil Beyt dûr kero ve şima Ehlil Beyt ra kamîlen pak ve temîz kero. Manayê rics, yanî qilêr, pîs, pîslig, pîslig o. Manayê rics hem qilêr o, pîslig o. Ve kelîmeyê rics, verê kelîmeyê rics elîf lamê cins amo. Zonê erebî de elîf lam cins amo, yanî manayê umumî yo. Manayîş nîya beno. Yanî her turlî, her çeşit pîslik ve qilêr ra Heq Teala, Allahu Teala şima Ehlî Beyt, ez şima Ehlî Beyt dûr kerdo, şima ra tertemîz pak kerdo, heq kerdo. Her çeşit pero, pîsligo ve qilêr ra Allahu Teala şima Ehlî Beytî Resulullah temîz kerdo. No pîslik hem pîsligê fikr o, îtîqad ve îman o, yanî îmanê batil o. Hem kar gureyî pîsin, xirab ve namunasib o. Yanî çito pêxembero xeta nîkenê, gunah nîkenê, curm nîkenê, ez terefê Heq pak, pakê, temîzî ve qorunmuş bîyê. Ehlî Beytî Peyxember hem gunah nîkenê, xeta nîkenê, yanliş nîkenê. Her çi ki Heq, Peyxember, Quran vato, emel kerdê. No ayetê Quran ki wendimî, maxsusî Ehlî Beytî Peyxember o. Ve çeyî Ummî Seleme de, cîna Peyxember de nazil bîyo, uza amo. Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alîh Îmam Elî ra, çena xo Fatime ra, tornê xo Hesen ve Huseyn ra va ki, bêrê lê mi, bêrê îta. Selamê Heq kullî dîno ra bo. Ve no ponc pîya ra binê kincê xo, ebayê xo top kerd. Ve ebayê xo, kincê xo eşt serê kulîni. Ve nîya vat, ya Allah, nîno ehlê beytê min ê, nîno ehlê beytê min ê. Nîno ra ez pîslî, qilêr pak kî, tertemîz kî. Ve peyxamber vaşt ki hevalê xo, eshabê xo ve pêro milet, pêro muselmanan ez na ayet xeberdar birê, bizanî na ayet amo ve seba nîno ra amo. Çend mudet peyxamber her ro sodir, wextî ki şîyêne mescîd, çeberê çeyê Fatime vindetêne, îno ra veng denê, vatêne ki ehlel beyt, ehlel beyt, îno ra varde ehl beyt, kesî diger ra ehl beyt nivatêne, veng nidanê. Ve ehl beyt ra, no penc pîya ra, lazê apê xo Hezret Elî ra, damadê xo Hezret Elî ra, çena xo Hezret Fatma ra, tornê xo Hezret Hesen ve Huseyn ra veng denê ehl beyt, dewet kerdenê nemaz. Ve no ayet ra ki ayetê tethîr vanê nê ayet ra. Ayetê tethîr vanê, vendêne no ayet. Yanî vatêne ki, Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur risse ehlel beyti ve yutahhirakum tathîra. No ayet ra hem vendêne o wext. Qeseyê hedîs ve rîwayetê peyxamber kitabanê ma de ve kitabanê biredaranê sunne de amo. Ki ehlê beyt feqet no penc pîyayê ki namê dîno vatane çend bar, çend olim. Ve maxsusî dîno yo. Ve kesanê digê, mordemê digê peyxamber, ehlê beytê peyxamber nîyê. Yanî kesî bîn ehlê beyt nîyo. Feqet nîno ehlê beytî. Na rîwayet ki neql kerdimî, ki Ummü Seleme de, çeyê Ummü Seleme de amê. Ve rivayetê zafîne de qeseyê peyxamber ki zaf vato de, seba nê rivayet, no new îmamê bîn ez zurriyetê, ewladayê ehlê Îmam Huseynî, îno ki ehlê beytî. Îno ki ehlê beyt ra yî. Na sebeb ra ehlê beyt 14 masum ra vanmê ve mamulan ehlê beyt îtratê peyxamber 13 masum ra vanê. Yanî zafîne ra 13 pîyay ra vanê 14 masum. Peyxamber hem ehlê beyt ra o. 14 masum kam ê, ehlê beyt kam ê? 14 masum, yanî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh, Hezretî Fatime, Hezretî Elî, Hezretî Hesen, Hezretî Huseyn, Hezretî Elî Zeynel Abidîn, Hezretî Muhammed Baqir, Hezretî Caferî Sadiq, Hezretî Musayî Kazim, Hezretî Elî Riza, Hezretî Muhammed Taqî, Hezretî Muhammed Naqî, Hezretî Hesenul Eskerî ve axirin îmam ma Hezretî Îmam Mehdî kî nika wes o, heyat der o, yaşamış beno. Heq omrê derg da bi Hezretî Mehdî. Heq ma ra înşallah ez na 14 masum ve ez Quran dûr mekero. Nasibê îtaatê 14 masum Hezret Peyxamber ve Ehl-i Beyt nasîb ma bikiro ve rizayê xo, rizayê îlahî bê ma nasîb kero. Înşallah. Ya Heq, axirê ma ra xêr kê, saadet bidê ve canê ma ra kê, wextê kê mîremê, misilman bizê. Ve ma ra lê salihîn de ca bidê. Înşallah bi lutfê xo. Ve axiru dawana enîlhamdulîllahî rabbil alemîn.